Pathian hun manpha hon pia a, thutakte ngaikhe nawn thei dinga hun i piak ziakin a kipahhuai sa a. Na vek ua tung kipahthu gen in a, i na chibai kon buk masa hi. Tuni'n a ngaihtuah khawm leng chih ka hon tel kha. Tribulation hun in a hotdam ka hi thei lai diam? Chih toh kisai kikuai son leng uthuai sa a. Hotdam i chih kha, tua hehpihna hun a hotdam ka hi kha kei leh leng, tribulation hun a, haksatna hun a chance ka nei lai diam chih dan ahi ve. Khenkhatte'n kha, hisa vengveng in, hehpihna hun i tang kei leh huai a, tua martyr i sin na kei dia, martyr i sin na kei dia chia, a huai bang, ana kinepna dan a nei kha pawl bang om kha di ahi ve. Huaiziakin hiai tuni'n a, hoihtak in na ngai lechin uthuai sa hi. I Laisiangthou masa dingin a, Luka bung 16 tang 16 na sim leh. Dan leh zawlneite thu Johan hong om tanin a om a, huai nung siah Pathian gam tanchin hoih a gen ua, michih a pawng lut uhi. Michih pawng lut, a ut ut lut chihna ahi chu. Hiai omdan tak chu theisiam ding ahi chihna leng uthuai sa a. Hiai kha Israel khang thu ahi a, maw. Israel khang thu ahi a. Hiai a dan leh zawlneite hun kipan. Chih ni, dak 3 a kha, dak 3 a kha, dan leh zawlneite hun hong kipan a. Huchiin hong pai tou char char a, dan, dak 9 tan a hi, dan leh zawlneite hun hong bei ta. Hiai kha i Laisiangthou in a simna maw, Luka bung 16 tang 16 na hi a. Dan leh thupiakte, zawlneite hun kha, Baptispa Johan tan a bei. Huai nungin a, tangthupha a kigen a, mi a ut a pawng lut zungzung thei ve. Ahihleh hiai pawng lutna kipan kha hiai bei a kipan a kipan ngal in, bangtan a bei dia chih leh dak 12 a bei di ve hiai kha. Huai hong bei chiang a kha, dak 12 bei zoh chiang a kha, tribulation hun hong kipan nawn ta di. Hiai pen kha Gentile te a hun kikhak hun ahi. Hiai a Juda te a hong kipan a, prophet te'n ana sep uh kha bang ahia chih leh, zawlneite nasepna, hiai hun sung tengteng a na sem ua, hiai hun sung. Dak 3 a kipan dak 9 kikal a na sem ua, huchiin a, hiai a Pathian in a, Gentile te ading chance hon pia in a, dak 9 apan hun hon hong a. Huchiin dak 12 kikal sung kha, Gentile te ading hun hon hi. Hiai hun sung a, kum 2000 bang leh pai liam ta ahi ve tua kha. Ahihleh hiai pen hong bei leh, tua, hiai a dak paipai pen kha, hiai hong kiklik nawn ding, Juda te hong kipan nawn ding. Hiai a, Juda hotdam lou a om tengteng kha, a last chance uh kha, hiai tribulation hun piak hi ta ahi ve. Maw, huaiziakin kha, tribulation hun pen kha, a deuh in a, a diakin, bang kha ta di ve. Israel te ading dan a kigen ahi ve. Maw, Baptispa Johan tan a, zawlneite hun bei ta. Ahihleh, saptuam hong kipat hun kha, saptuam pian ni kha Pentecost ni, i chi maw a hehpihna hun kipatna ahi. A hehpihna kipatna chih hilou kei ve, na theisiam di maw. Hehpihna bel a kipat hun omlou, Pathian kha hehpihna Pathian ahi a. Hileh huai hehpihna hun pen, a hun hon bawl pen kha, Gentile te ading in a diakin Pentecost ni in a, a hun hon pan a. Huan a, huai Gentile te a kha, kum 2000 pai liam ta in a, hiai a hehpihna hun pen kha bang hun hon khak diam i chih leh. A hehpihna hun pen kha rapture hon khak di ve. Huaiziakin a hiai kikal sung a kha, tua om lellel hi chih theih ding ahi. Maw, ahihleh, hehpihna hun bei, i chih chiang a kha, bangchi genna hia leh, Gentile te hotdam a om hun di bei ta, chihna ahi ve. Gentile te kichi himhim Juda mi lou tengteng kha Gentile ahi ve. Juda, Israel mi lou tengteng kha Gentile ahi a, ei leng Gentile kihi a, huaiziakin a i hun uh bei ta, chihna uh ahi di ve. Ahihleh tuin a tribulation hun hong kipan ta, i chih chiang kha bang chih leh, Juda te ading a last chance kipan hi ta e, chihna ahi ve. Maw, huaiziakin a nang Gentile na hih leh chu, Juda te hun ading in a chance na nei nawn kei di chihna ahi chu. Ahihleh, hiai hun sung a, bang a chi leh. Daniel bung 9 tang 27 ah, huchiin nipi kal khat adingin tampi toh thukhun a khauh tak a bawl ding a, huai nipi kal kim khat adingin kithoihna leh thillat a khawlsak ding, hiai nipi kal khat a chih pen kha dan a gen a tribulation genna ahi ve. Maw, huaiziakin kha hiai kha Antichrist nasep ding genna ahi. Ahihleh, hiai tribulation hun a kuate hotdam hi ding? Gentile maw, Juda mite? Juda, Israel te kia hotdam hi ding ahi ve. Huaiziakin a Gentile kichi mawngmawng ading a hotdamna kikhak. Huaiziakin hotdamna kong kiu ding i chih pen kha hiai tribulation hun tung, a kipat tung lai a Christian nutsiat a omte, rapture gingta loute, piangthak louten kha, hotdamna kong kiu ding i chih kha hiai mun ahi ve, kiu ding. Huai a kong leh lian a ven huai ki sa sau di chih hilou ahi ve maw. Huaiziakin kha i theih khelh lou ding ahi. Kilakna na et uleh, Kilakna bung 7 tang 4 na ah hichi a. Huan huai amau chiamtehna omte laka tampi 144,000, Israel suante chiteng akipan chiamteh zah ka za ta a. Hiai a Johan in kha, tribulation huna hotdam a om dingte, Israel mi nam chi akipan a kha, hon sim suk un chia kha, 144,000, maw, lakh khat leh sangli leh zali. 44,000, maw. Huaite kha, 144,000. Hiaiteng kha hotdam om ding ahi uh chi ve, hiaite a number om ei ve. Hilele, saptuam pen bel, sim seng louh mi siangthou kichi ve, a number gel lou ve. Maw, huaijiakin a, hiaite kha, i theih khelh louh ding ahi. Juda, hiai a, 144,000 Juda hotdamte toh, saptuam rapture a lak toh a kibang lou ve ve. I theih khelh louh ding. Hiaite kha, chiamteh a om uh ve maw, mi bangzah hiam si ding un, hiaite kha martyr a si ding uh. 144,000. Ahihleh saptuamte kha bang. Saptuam kha tam mahmah ve. Oi, a kibang lou tuak e, a hun kibang lou. Hiai pen rapture a bei ni, hiai pen rapture a pai khe tou te. Hiaite bel tribulation huna, for tribulation huna martyr a si ding te, gen nai ve hiaite. Maw. Ahihleh, hiai hi, Jesu leh a saptuamte kitenna kha, kum 7 sung, in leinuai a tribulation haksatna hun om ding a, a kum 7 sung in a, tunglam a, van a, prize hawmna i chi a maw, bang a, judgment seat of Christ a chih uh kha, Jesu Christ mai a vaihawmna ding, a chih pen uh kha, om ding, huai zoh chiangin kha, saptuamte kitenna, Jesu Christ toh, moupa toh, moute kitenna hun om ding a. Kitenna i chih kha ceremony ahi a, huai ceremony a uaptu, i theisiam a, a witness a uaptu om lou a kha, kitenna chih om lou ve. Kuaman bangkua sung a kitenna bawl lou ve. Ceremony i nak nak leh chu. Huaijiakin a, vantung a kumpite kumpi, Toupate Toupa, saptuam a genthei leitung a, a sisan a tatsa teng toh kiten khawmna dam chu, naktak a thupi ding ve. Ahihleh huai hun chiang a, a mikhual ding kuate hi ding uh leh, i chih leh, a mikhual ding a kha, tribulation hun a, 144,000 a site kha, saptuam a om ding un chin, hiaite kha mikhual lam ding ve leh. Eilawi kha a mou hi ding, amau kha mikhual ding. Hilai chu, ahihleh tuni'n a, Khrist a omte, piangthak diktakte kha, Khrist a ding a mou i hi a, himahleh hiai tribulation hun a, martyr a site kha, hotdam chu ahi uh, a hotdam dan uh leng kibang lou, eilawi, tu khut li khong kihon dam, maw, amau chu martyr a si ding un chu hong hotdam ding. Ahihleh hiaite kha bang hi ding, mikhual a chiang hi ding ve. Ka chiam ia? Eilawi kiten chiang a, a mikhual ding te ve va leh hiaite kha. Huaijiakin nang a hiai khong na va kinep thak leh chu nang chu kinem thon ding ve. Maw, huaijiakin kha i theih khelh louh ding ahi. Khrist mou hih a na ut ahihkeileh, a mikhual a om ding maw. Leitung a leh mikhual na hi chih leh kithei ding ahi. Huaijiakin Khrist mou hihna ding kha hiai ve. Eilawi kha, i pianthak chiangin kha, khut li kin i piangthak a, maw. Chi khong i piangthak ahi ve. I pianthakna. Thei, thei nang lu tai chia kha. Chin, khut khong li piangthak ahi chu. Ahihleh hiai a, tribulation a te, huchia piangthak ding maw. Mok, mok koi laka. Bangchi bang a martyr hi ding uh a chih kithei lou ve. Hal tum ding uh ia, gol at ding uh ia. Gilkial a sisak ding kithei lou ve. Leh martyr hi ding. A martyr hihna pen kha, Khrist gingta a, Khrist zui a, si ahih ziak un kha martyr kichi ve. Ahihleh hiai tribulation hun a leng, hiai zahzah mi hotdam a om theihna ding ahihleh chu, tangthupha gen om lai ahi diam leh. Hiai pen next class i et ding. Mi hiai zahzah saptuam pai khin ahihleh, kuan tangthupha gen lai a hiai zahzah hotdam ding na zu na te. Chi kha, tribulation hun a thugen dom lai ahi diam leh. Chi kha tua next class i et ding ahi maw. Tuni'n a, saptuam toh, hiai tribulation hun a, martyr a site kha i gawm khawm louh ding ahi, a tuam ahi ve. Ei kha mou i hi, amau kha mikhual ding, chih i thei ding ve. Maw, tun Juda ten thupi kisa mahleh, i dang chiang i mikhual ding ve. Amen. I mikhual ding chu, ei chu a mou, Khrist mou, kihi tan maw. Huaijiakin a, hiai na, theihna, theihsiamna leh, theihthakna hon pe leh, chi hi. Toupa'n a thu gente, tan chiang in vualzawl hen aw.